Roman sakhana døp 7. Tam um na nung kawan um tum tøng na. Phøy na gui yo. Ng tum khon on khing sia khang gui bang a khana va, ng tum khon su hu ham om sia mong. Ang khaya na mik sing hat si. A vai su ya khang tum a tak khu su, a møt a khin a khi bang nung va, a khuya kak sia, ng tum khon no pin si. A si a si lo va yon, a ni su lot si. Khang he pi si ne tu ba ne ga si. Sun tu pang a pi a si a khin sang ung tit ne, a he a si nak tu ba lo nung, a ni su, be ka khut sia kak si. A sun a møy a phøy na gui yo, nang mi pi boi Khrist a pum on, ng tum khon a hu ham ung, ne mi si pi si. Shin su a he gui a kak sia, sik si gui nung ka thok ba sia boi a khang gui a nang mi su ke lo u ne, kam mu khe phøy a, na mim thei ta vai a phøy a kak si. I ka si chi nung, mi si sa on, mi khin sang ung, ng tum khon a mhok a ke lok sia, kat na bil thu ai a mlung no mi pum sa nung ka gui su, hun hok sak si. Sih na ka phøy a mthei tak sak si. Sun te tu bøy ung mik mi su na khik khon gui siang tum khon ung mi si pi ne, ng tum khon a hu ham nung ka no mi lot pi sia ke si. Gu kang tu ya ning lap khum on ka ke ne, mum khak teng a ning lap thai on a bi mi bik si. Sun a kak ung i hok khaya pin vai ma? Ng tum khon su kat nak ma? Ka kak si. Sun te ng tum khon on ku a kak vai su ung, kat nak a mong, ka mhat tu vai su. I ka si chi nung, ng yak na thu ai a mlung, ku om sak vai chi a, ng tum khon no, ku a pin ung, ku ka mhat khai su. Sun te, pha kat nak su, ng tum khon on, hu ham ma lo ne, ki ung yak nak thu ai gui na kak sak si. Ng tum khon ku om ung pha kat nak su ak si a kak si. Ng tum khon ku ka mhat pha nung ka khing si. Sun te, sun ang tum khon kang yak lo vai on pha kat nak su khing lo ne ka sik si. Nam khin khai su ya tum khon no, sih nak dut lo bui si. Pha kat nak no a shin su na thu vi nak khai a tung mang si. A shin om a ka sik si. Sun tu pang a pi, ng tum khon la a shai ta gui a mot su, teng thap ne sang ne ta nik si. Sun a kak ung, sih na nik si su ki a phø ya sih na kak sak na ma? Sun a ku kak si. Kei na sih sak si su, pha kat nak a ke ne, pha kat nak su, pha kat nak a kak a mong, ang dang vai a, sih na nik si on kei ung sih nak a kak sak si. A sik khai a, pha kat nak su tum khon on, ak nuk pai a, pha kat nak be si a ke lok si. Tum khon su mum khai a mong mai a kak si a mong mi mhat si. Sun te, kei su khang hun du ta ke ne, pha kat nak a, yoi tuk nak a ga si. Ak sang pe nung i ke se ka bi lo gui mong, ka kak sing si. Nik si a ka mhat su ka ka bik si. Ka thui si nak gui su ka bik si. Nik si a ka mhat gui ka ka bi tu, ka ka bi tu pang a pi, ng tum khon su nik si a ka ngum o si. Sun ke se sih na ak sek kha gui bik si su ki a ka ka kak si. Kak kyong a om si a pha kat nak no a bi a kak si. Kak kyong a ka sih sa khui a nik si a i tu mat pi ka om si a mong ka mhat si. I ke se chi nung nik si gui bi nak thu kei ung a om tu pang ung pi sun su ka ka bi hning si. I ke se chi nung ka bi thu ya ak ni ka bi ne, ka ka bi thu ya ak sek kha ka bik si. Sun te, ka ka bi thu, ka bik si chi a ka pin lo nung, sun su, ka mot no ka bi a loi, ka kak si. Kak kyong a om si a pha kat nak no a bi a kak si. Sun ke si, ak ni bi hluk sia kei ung, ak shek kha om si chi a, a mong ma su ka hmuk si. Kei su ka kyong khui mum khe khin na no, khan bu khia ung thung tui thlim ye kai ne, ka gak tu bang a phi, ka pum sa nung ka gui ung ng thu he om ne, sun gui no kam luk kyong nung ka ung thuan, thung tuk u se, ka pum sa ung om si gui nung, ma kat na ka ung thuan, na khik khon sia mong ka muk si. Kei su, a gen bai tai a ka kak si. A u no, shi na, shi na pum nung ka no, na hut phian kha yo? Sun tu pang a phi, mi boi pa Yesu Khrist on, khan bu khia bu khang na, kam thum tai si. A shik kha ya kei su kam luk kyong on, khan bu khia ung thu khut, ka bi tu pang a phi, ka shi sa on kat na ka khut, ka bik si.